Hai na raseuki deungoe bak ganteng nyan. Ikei yakin nyang hana ganteng musoh deungoe tan. Meunyoe Teungku Bonang, ha, ikei nyoe hai dah deungoe silawan mata tak. Nyan ku raseuki ka lheueh geuatô di Allah. Neukalon mak. Ureueng meukat buah mak. Ureueng meukat buah. Boh limau, rot nyoe boh salak, rot nyoe boh apel, rot nyoe boh meuria, rot nyoe boh jambé, rot nyoe boh. Mandum boh meukat mak, meukat boh. Pakon lagot mak, mandum na raseuki, karena raseuki ka lheueh geupeuteunte di Allah Subhanahu Wa Taala. Maka mandum lagot. Cit teuh ureueng meukat buah, gak meukat buah sidroe keudeh, gak duek sidroe. Hana ureueng bloe mak. Pakon? Karena ureueng meunyoe peureulèe buah teutap keunan ijak. Nyoe ureueng meukat eungkôt. Rata-rata ureueng meukat eungkôt. Pakon lagot? Raseuki bak Allah. Itanyoe ureueng meukat, raseuki bak Allah. Na deungoe? Na deungoe? Na deungoe di ureueng meukat? Meunan cit ban bandum raseuki bak Allah. Ka mak. Mak, nyoe cara meunoa mak. Ngieng keunoe. Ngieng keunoe. Teungku, ladôm ureueng peugah hana payah beu jaroe meunoa Teungku. Ha. Neujak bak geusyik lakèe surat geusyik, bèk thon jaroe. Na ureueng tanyong lom, ladôm ureueng ulok-ulok, "Teungku, pakon watèe kheun Al-Fatihah keunoe Teungku bak muka? Mam bak punggong." Al-Fatihah. Kan ulok-ulok ureueng tanyong nyan, kurang aja. Nyoe Teungku, nyoe cara meunoa. Nyang peunteng ngon bahasa Arab gèt boh mantong. Nyang ngon bahasa Arab. Putra Teungku. Nyoe kupeurunoe cara meunoa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saboh. Bismillahirrahmanirrahim. Dua boh. Alhamdulillahirabbil alamin. Lhèe boh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Peuet boh. Ka beureh. Lheuh nyan Teungku, meunyoe hanjeuet ngon bahasa Arab, ngon bahasa Indonesia. Meunyoe hanjeuet bahasa Indonesia, ngon bahasa Aceh. Nyang hanjeuet bahasa Aceh, ngon bahasa Aceh bijeuet. Lumpu jeuet. Contoh. Ya Allah, neukalon lakoe lôn. Anco. Ya Allah, lakoe lôn, ya Allah, ureueng brôk akai brôk. Tulông, ya Allah, 2022 gantoe lakoe. Meuseu meunan contoh, meunoa jih bak Allah beutiga-tiga. Doa keu Allah, beugöt-göt meunoa keu Allah. Neukalon nyoe, beutiga-tiga meunoa keu Allah, beugöt-göt meunoa keu Allah, beubarèh-barèh meunoa keu Allah. Ureueng agam meunoa keu Allah barèh-barèh. Sigoe-goe bak meulasah Teungku Imum hana geujak. Tiba-tiba trôk bak geusyik, hana soe dong Teungku Imum mugreb. Nyang na bak geusyik, ureueng laén hai tem dong. Bak geusyik, imam. Geukheun bak geusyik, "Teungku, ilôn etika Fatihah lewat Teungku. Kulhu lewat Teungku. Rakaat dua, inna a'tainakal kautsar, rakaat Teungku. Nyan lewat Teungku." Tapi hai kupike Teungku watèe baca doa. Meunoe cara baca doa bak geusyik, kupeuingat baroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amin. Alheuh nyan Teungku, peuteubai bak awai, peuteubai bak uju, peuleumoh bak teungoh. Allahumma alamin. Allahumma arhamar rahimin. Nyan meunan cara meudoa bak geusyik. Bèk bangai. Jadi meunan. Kadang-kadang sigoe-goe ka hana Teungku Imum, nyoe nyang parah watèe hana Teungku Imum, hana soe baca doa. Kiban, kiban nyoe. Aku seumayang sidroe-droe. Bèk Teungku. Dan imum-imum deungö keunoe. Nyang dong-dong keu imum. Mentang-mentang hafai Quran, bèk panyang-panyang that. Payah taeu soe i likot Teungku. I Teungku Imum, watèe geudong keu imum, balek lé likot. Saf. Saf. Watèe geukheun saf geukalon. Na awak hafai Quran laén i likot. Nyoe ka. Geubuka aju gobnyan lheueh geukheun Fatihah waladdallin, amin, Al-Kahfi geutakat. I likot bèk ilèe Al-Kahfi, Al-Kafirun mantong balek-balek. I gobnyan, paih bak teungoh, plak meusanto. Plak. I likot Teungku, udah ada nyang am kalan-kalan laju. Kalan-kalan Teungku. Nah, sidroe ureueng Teungku, ulak-ulak bacut. Gantoe ayat keudéh. Iyue gantoe ayat Teungku. Nyang bak ujong keutua pemuda Teungku. Meubuet, meubuet. Meubuet dikeue Teungku. Maka kiban. Maka lakèe meu'ah. Abu Imum, nyan lakèe meu'ah. Enteuk watèe-watèe traweh, tanyoe-tanyoe meunyoe tingkat-tingkat inoe Teungku. Kulhu enteuk. Kulhu, Alhaakumut Takatsur, nyan nyang mantong. Panyang-panyang that. Ya Allah, tu. Ah, cit teuh neubuka lagèe di Arab. Nyan na ureueng kheun, "Man Teungku tapeugöt lagèe di Arab, Teungku?" Pakon? Karena di Arab Teungku pakon ék geudong ureueng? Ék geudong. Karena ék deh hana keudè kupi geuh. Ék geudong hana teuingat keu mi. Ideh buet gak ibadah. Meunyoe keunoe deungoe seumayang, Indomie telor. Nyan teuingat keu. Indomie telor teuingat keu. Makai gobnyan teungku hana konspek ibadah kepada Allah. Kiban cit, lakée meu'ah abu eunteuk. Watée tarawih. Meunyoe jeuet abu, lakée meu'ah abu. Watée tarawih eunteuk abu, imeum-imeum nyang tuha-tuha, bék lé abu. Lakée meu'ah abu. Kat abu hana pu. Tapi nyang laén-laén, nyang tuha-tuha laén, bék lé. Soe cit nyang muda-muda pakai, aneuk-aneuk woe bak dayah pakai abu. Nyang tuha-tuha, nyoe bék, lakée meu'ah abu. Ancô teuh. Nyang bang bili. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureueng ka trok ya Allah. Hana seumangat agama tu. Nyang kamat tuha lom, Allah Akbar, Allah Akbar. Ka meuninggai teungku. Nyang yo lheueh kamat, meuninggai laju teungku. Nyang dong keu imeum teungku, imeum tarawih teungku, sukut trép. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Aneuk muda likot. Ikut bangun. Awak. Nyang muda tu, nyang barô woe dayah, nyang muda tu, nyang na jak buet u dayah, nyan pakeklah. Yue bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan bék ilée jih mak-mak nyang seunang, keuluwarga-keuluwarga nyang seunang. Ladôm na aneuk miet tu. Malam 20 kureueng iwoe rumoh, aneuk yatim. Ikheun bak mak, "Mak, hana adé sagai keuchik nyoe, Mak." "Pakon?" "Kon nyan, Mak. Ngon lôn saboh dayah ngon lôn, Mak. Kadang-kadang ka dua goe geujidong keu imeum, Mak. Na nyang geuyue bang, na nyang geuyue beuet, Mak. Na nyang geuyue kamat, na nyang geuyue baca seulaweuet. Sagai sampoe rumoh nyan, cit geuyue peugah peunguman ié jih, Mak. Ilôn, Mak, jana sabe-sabe pih geuyue, Mak." Mungkin malam singoh. Mana malam singoh? Mak, malam singoh ka uroe raya ada ni, Mak. Mana kayu pula? Hana adé sagai keuchik, Mak. Hai kon. Awak nyoe peugah-peugah cit gara-gara droeneuh, Mak. Eh, kok gara-gara lôn? Peugah keuchik aneuk keuchik kana droeneuh janda, Mak. Eh, kok kana lôn janda? Kak ni kan janda cit. Ha, kak ni janda, tapi tari keuchik nyan. Ikli aneuk min. Nah, mudah-mudahan nyang cit kayu aneuk-aneuk muda. Meunyoe aneuk muda nyang dong keu imeum tengok-tengok seumangat. Neu mat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibang muda. La ilaha illallah. Muda. Apa dia telah-telah baju? Ikamat dan muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya salah, hayya falah. Qad salah, Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muda. Idong keu imeum lah. Nyang woe-woe dayah. Sof. Likot-likot. Oke. Semangat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ini kau dah nak. Nyang baca seulaweuet, "Assalatu tarawih rahimakumullah, la ilaha illallah." Nyang peugah peunguman ié lom, "Pulang ié lom sigoe, kak ni, kak na, kak lama, Bang Husein. Neuba, neuba, neuba. Bék sabe-sabe barô-rô, meu'èk tapajoh. Aduh." Nyoe nyang peugah peunguman ié ureueng tuha, syoe nyang ureueng bunoe lom peugah peunguman ié. Nyang nak ni malam singoh, malam, ngak lela, ngak ni. Nyan ma, ma. Malam singoh, meusidroe hana ureueng ba ié. Dia nyang bagi hana ureueng ba ié gam, dah teupeu dah geupeugah. Ha, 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 nyan. Trok keunan payah dadu ni. Ni ke, Teungku? Ka, mak, meudo, neu kupeugah mak, eunteuk itamong buleuen Rama. Teumpat nyang paleng mustajabah lam buleuen Ramadhan, keutika beurbuka puasa, neungieng keunoe. Mak, lôn peugah cara buka puasa nak mustajabah doa. Dek, hai, ikah meunyoe maya, maya aju inan. Nyoe ka lhèe goe, ada buah. Nyoe tiga tu, oh. Aduh, ka mè-mè nyan. Lé pampir ka. Oh, aja tu. Eh, dah peugah haba. Aduh, mayang-mayang ni. Eh, panitia keu lôn, ikhlas, ikhlas. Klah, klah, klah. Ingat noh. Mak, ka buka puasa. Meunoe buka puasa. Kalian keunoe. Buka puasa, nampu. Bajée sôk. Ija krông ureueng agam sôk. Bila peureulée watée buka puasa, mak, kana nyan mustajabah doa, mak. Watée buka puasa, beukana ie seumayang. Bék hana ie seumayang. Beukana ie seumayang. Ka. Bék awai that duek ikeue kueh. Buka puasa poh tujoh kureueng 15, poh nam ka duek inan. Teulawajud, rab-rab, buka puasa beuawai. Takwilul futur geupeugah. Sunat buka puasa beuawai, bék poh peuet. Teupeugah beuawai buka puasa, poh peuet buka puasa lom. Nyang maté lom deuh. Jadi di gulai, pakon awai that buka puasa? Di Junedi. Pampan. Ha, duek. Ka. Ingat keunoe, beutapi. Geutanyoe kon ngon nyan buka puasa, na ureueng di gampông han geutem buka puasa, kana hana su tanyan. Mak, buka puasa ibang mugreb, asai ka trok watée mugreb wajib buka puasa, walaupun panitia tuwoe peungutu. Na ureueng han geutem buka puasa, Teungku. Pakon? Hana musu. Buka puasa trok watée mugreb. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka trok mugreb, itu tanda buka puasa. Ka, Teungku. Cok ie. Bismillahirrahmanirrahim. Jieb ie. Baca doa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Aneuk miet, nyang ubit-ubit, jeuet doa buka puasa. Aci kheun sigoe. Satu, dua, tiga. Beukompak, beukompak, Adik, beukompak, Adik, beukompak, Adik. Allahumma laka sumtu. Mak, jaga beugöt. Nyang keunyoe, ujong tanduk. Nyang keunyoe, Mak, pahlawan-pahlawan masa depan. Sini kalian. Sambung, Dik. Qul huwallahu ahad. Qul a'udzu birabbin nas. Kasih. Wattini. Amma yatasaalun. Aci kutai lah kah? Aci yang duduk inoe? Yang perte penjahat, eh, pejabat-pejabat? Aci teh juga. Telah ke penjahat juga. Mak, aci ni kalau adalah koron. Survei membuktikan apakah mereka bisa atau tidak bisa. Hal ataka hadisul ghasyiyah. Tok nyang na su Teungku Imum sagai tok. Nyang laén. Ureueng inong na geujak beuet. Cit kalon ureueng inong. Ureueng inong, bék malèe nyoe. Nyoe ureueng inong nyang na jak beuet. Ureueng inong, siap, eh? Wal asri. Neu kamoe inong. Nyang meunyoe tayue nyang dong-dong bak jalan, bubar yue deuh. Cit hana nunggu. Neu, ureueng inong. Aneuk miet luar biasa. Wujud, kidam. Kasih, kasih. Kenapa aku kasih? Aku udah buang, kan? Nanti kalian nunggu. Ar-Rahman ya Rahim ya. Kasih, kasih, kasih. Udah kalian nunggu. Memang batat, tapi cara menegur daripada nyoe gèt akai tapi bangai kubu. Ada kemah gurèe. Maka iya beuet, ya beuet. Olo-olo, olo-olo. Ka, mak, ka puasa. Ya, mak. Nyang na toe-toe ngon kidé neubloe kurma. Buka puasa sunat ngon kurma. Bahkan sunat buka puasa ngon kurma ajwa. Kurma ajwa. Kurma ajwa, nyan kurma Nabi. Le kurma, sukari, pasiri. Na nyang pasiri ni. Nyang ada-ada icok anoe. Ha, icok lom. Nyan ku. Beuna kurma. Pakon lôn peugah kurma tu, lakée meuah. Survei membuktikan, ketika tanyoe sedang deuk, sedang kosong perut, ketika taisi dengan manis-manis, terutama boh kurma, maka tubuh tanyoe akan jadi segar kembali tu. Teungku, hana boh kurma Teungku, boh rorom. Nyang penting boh mameh. Tapi hana sunat, nyang sunat boh kurma. Teungku, ilong hana boh rorom Teungku, nyang na itée, ngon itée buka puasa pun. Teungku, hana itée Teungku, ilong peurumoh mameh Teungku, ngon peurumoh buka puasa aju. Nyang mameh, nyang hana mameh, cok laôt keudeh dia. Ha, berarti puasa-puasa tu. Kan Teungku? Duek. Iya beuna. Jép ié lé. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk le that, dua teugok mantong. Manyak le that deungku, kan buka puasa nyoe. Eh, jaroe. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Pakon lôn peugah meunan. Nyoe saboh seujarah mak. Nabi Musa alaihi salam ketika sedang bercakap-cakap dengan Allah di atas bukit Tursina, maka lôn peugah mustajabah doa. Ketika bercakap-cakap dengan Allah di atas bukit Tursina, neukheun bak Allah di Nabi Musa, "Ya Allah, soe hamba droe nyang paleng toe ngon droe, ya Allah?" Kira-kira Teungku meunan, geuneuk deungoe jawaban buet Nabi Musa, "Droe keuh Musa, karena droe geucakap-cakap ngon lôn, peugah-peugah haba ngon lôn," tapi peue geupeugah di Allah nyoe, "Hai Musa, hamba lôn nyang paleng toe ngon lôn adalah Musa, umat Muhammad yang mereka berpuasa di bulan Ramadan dan ketika mereka berbuka puasa mau berdoa kepadaku, mereka sangat dekat dengan diriku." Engkau Musa, ketika tapeugah haba ngon lôn, gata di ateueh bukét Tursina, antara gata ngon lôn ada ribuan hijab. Tapi umat Muhammad yang berbuka puasa, kemudian berdoa di bulan Ramadan ketika dia berbuka puasa, maka antara aku dengan mereka tanpa hijab sehelai pun. Itanyoe watée tabuka puasa nyoe, tabaca doa, taleueng jaroe, talakée doa bak Allah, mustajabah doa tanpa hijab di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Neukheun di Nabi Musa bak Allah, "Ya Allah, neupeumaté lôn jinoe, ya Allah, neupeuudeb lôn menjadi umat Muhammad agar saya merasakan berbuka puasa seperti umat Muhammad." Mak, lakée meuah. Nabi Muhammad rab tieb uroe geupuasa. Geutanyong di sahabat mak, "Ya Muhammad, wahai Rasulullah, di gata kamoe kalon hamper saban hari tapuasa. Peue nyang taharab ya Rasulullah?" Geukheun di Nabi, "Aku berharap ketika berbuka puasa." Ada apa dengan berbuka puasa? Karena waktu berbuka puasa, antara aku dengan Rabbku Tuhan Allah tanpa ada hijab sehelai pun. Maka Nabi Muhammad geubuka puasa sabe-sabe geumeudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Mandum-dum puasa tanyoe nyoe, ek mungken geuteurimong doa. Nyoe puasa tanyoe nyoe. Nyan. Poh nam ka teuduek. Bajée tan. Di ureueng agam keunong luwet. Kipah ngon likot. Bulai geutiek jih ikat pageue. Ureueng inong ngon bajée daster, meupayeuk-payeuk, meupayeuk-payeuk, dibeukah geutiek. Raya takue. Tu bajée, bajée daster ureueng inong. Dumpeue tai dalam. Jadi meunan. Tiep buka puasa, ié dumpeue na. Matu. Nyang hai kupike lom tiep buka puasa, glah-glah panyang iteubiet meunandum tu. Aléh lam museum teuh iteubiet glah nyan dum. Biasa watée buleuen-buleuen biasa hana glah panyang nyan dum. Ié muda, ié tubée, ié sitrop, ié cindoi, ié glok, ié tée, ié kupi, ié rah jaroe. Trok ié rah jaroe na ié lambeng. Aléh nyan-nyan geuneuk jieb. Nyan poh peuet, kajak deungku puasa tanyoe. Ya, ha? Poh peuet, ka ngon lakoe tu. Bak ureueng meukat cit kana tanyoe. Di ureueng meukat cit carông lam buleuen puasa tu. Nyoe ipeugot bakwan, iboh udeueng sikrek. Sengaja teungku, udeueng ipeucikok inan teungku. Nyan mungken udeueng keunong asam urat teungku. Kacikok udeueng nyan ipeugah bangon, "Ramati ke nyoe. Hana teupat ka lhée uroe hana teupat nyoe." Watée geupeugot risol teungku, sap, ya, cit kana capli sikrek. Nyan dumpeue takalon hawa teungku. Di ureuëng meukat cindoi, cindoi warna mirah, cit kalon. Poh peuet uroe cukôp tarek. Nyan bék ilée cindoi, geureubak hawa teuh. Meuseu geureubak cindoi warna mirah, nyan nyan hawa. Meuseu awak meukat cindoi sôk bajée warna mirah, nyan nyan taneuk bloe, "Abang, ilôn ureuëng meukat cindoi mantong abang hai." Ureuëng meukat cindoi di udoe tu. Kueh teungku hana lé kon makanan tanyoe tu. Mudu. Ladôm ku paléh puasa tan. Bunoe cok uroe Indomie, watée buka puasa awai jih lam kawan. Dek, ada kata betul je. Hana jak sagai keu jih. Kon jih mana jak, utak awak nyan ka berhenti. Kaboh teriak, "Eh, kalau kantong nyoe ya, akalin, bék akalin bangai, ABC kaboh nak tajam maju ya." Tiba-tiba deungku, geubulako beurumoh, "Abang, abang kok buka puasa, buka puasa wéh that?" Eh, kai musoh, eh. Moto ambulan bang hai nyan. Nyan puasa deungku mangat asoe teuh. Nyan teungku hana sapeuna, boh rorom ngon doa, sigoe, Allah, ipo boh rorom. Nyan leueh tabuka puasa, tapajoh makanan, meunoe payah tajak. Teupéh bacut, put, put. Selesai. Nyan bék na harap na traweh. Nyang lucu, na ureuëng teungku puasa tan, traweh tan, watée takbir uroe raya, awai jih di lam kawan. Klik lom, Allahu Akbar, Allah. Ku klik puasa tan, traweh tan tu. Nabi ketika punya masalah berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Abang, terakhir. Ya, kan terakhir aja. Bagi si hana terasa kan wajib kan? Hana terasa bagi si. Karena hina ada duit cida minum. Nya hina cit hana terasa sapeue. Bagi si nyoh aja dapat habis awai tan. Teungoh 12 taceng aju, habis hadiah kana mit, habis dakwah pakon. Singoh jai kula bagi si. Adak lôn jai kula aja. Hana terasa. Mendeh lé nyoe keunan bu guréng. Hom, lé meuhom. Jadi meunan. Hai u Pusong Barô tajak. Aneuk u Pusong Barô kiban. Aneuk kiban. Keudè mantong tingkat-tingkat jadi galak. Nyang ya meunoe, ureuëng kaya-kaya ku le kriet dum. Tameulakée nyang kriet-kriet bagah punah dum. Kubu-kubu beuet. Ladôm na ureuëng teungku, meunyoe keu agama hana jih sagai, tapi meunyoe keu donya, seb brat nyan. Nyan teungku imum, meunyoe jeuet teungku imum, teungku-teungku beuet, teungku-teungku bak balée-balée nyan, bék geuteumé kosong kas balée nyan. Ci pike sama-sama. Makin le tameuseudeukah, makin le geubalah lé Allah. Bék yo. Bék neupike ureuëng meuseudeukah gasien, hana gasien ureuëng meuseudeukah teungku. Bahkan seudeukah teungku, geupeugah Nabi teungku, "As-sadaqah tadfa'ul bala." Seudeukah menghilangkan bala teungku. Meunyoe peureulée beule bala, seudeukah beule. Seudeukah beule. Meunyoe gadôh bala, seudeukah beule. Mi, geujok lé Allah. Saboh tameuseudeukah, 70 boh geubalah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe lakée meu'ah, ureuëng-ureuëng nyang duek bak keudè, jinoe ka ramé ureuëng mita seudeukah. Kiban cara tatulak ureuëng mita seudeukah nyan? Kadang-kadang hai tabi cit gohlom. Kadang-kadang awaknyan job cit nyan. Proyek awaknyan. Kaya jih ngon tanyoe. Inyoe tameukat, rumoh hai tapeugöt. Ijih jak lakée seudeukah, rumoh sikuraya ka ipeugöt. Kiban cara tatulak ureuëng nyan? Kareuna meunoe teungku, pakon na mita ureuëng lakée seudeukah teungku, malée tandeng. Lakée meu'ah teungku. Jameun lôn teuingat teungku, watée ubit-ubit lôn, nyang mita seudeukah nyang buta teungku. Nyang capiek. Nyang meunoe geujak mita seudeukah. Atau buta teungku, geudong bak moto BE. Cara mita seudeukah jameun musliha. Lakée meu'ah mita seudeukah. Nena malam-malam. Nyang meunoe geuculok jaroe teungku. Lakée bak Allah. Tabi lé nyoe. Hana ramé teungku. Sira-sira meurumpok. Jinoe kon. Murah-murah meurumpok. Cit ramé teungku. Nyang awak ureuëng mita seudeukah sombong-sombong. Seudeukah yuk. Paham seribai tu? Seribai. Seribai. Ibek meunan ku. Iban cara tatulak ureuëng mita seudeukah meunyan na Nabi. Assalamualaikum, seudeukah bacut. Keumanang kheun? Tatulak teungku. Waalaikumsalam, hana. Nyang saleuem tajaweueb teungku. Nyang bék hana tajaweueb saleuem teungku. Karena saleuem nyan doa. Assalamualaikum, hana. Ha. Nyan meutulak saleuem teungku. Saleuem teutap tajaweueb, baru nyang tapeugah hana. Tapi meunyoe na péng, jok. Maken le tajok ureuëng mita seudeukah, maken le pahala. Tapi nyang leubeh gét tajok seudeukah teungku, keu ureuëng syik teuh. Maken le tajok seudeukah keu ureuëng, keu peurumoh teuh. Abang, nyang meukat-meukat, keu ureuëng syik di gampông bék tuwoe, meunyoe peureulée laba beudeuh. Nyoe kupeugah droeneuh. Jangan lupa sama orang tua. Bék tuwoe keu ayah keu ma. Na doa ayah keu ma keu geutanyoe. Seudeukah phon ngon ureuëng syik lé. Asai na pupu, beutingat keu ureuëng syik. Asai na pupu, beutingat keu mak. 9 bulan 10 hari mereka mengandung kita, 9 bulan 10 hari kemudian mereka melahirkan kita. Beutingat keu ureuëng syik lé phon. Nyang keudua, seudeukah nyang paleng gét keu peurumoh. Beule-le jok keu peurumoh. Abu Imum, lakée meu'ah. Mak, ayah, keu peurumoh. Lôn tingat, jameun watée phon-phon lôn jak dakwah, ilôn agak kriet keu peurumoh. Lôn batasi péng, lôn kheun. Tiep uroe jak bak lôn, "Ayah, péng." Eh, empat jok. Teungoh jak lom, "Ayah, péng." Eh, empat jok. Watée nyan, rasa rezeki kureueng. Nyan amplop watée dakwah ku 300, 500, 600, eh nan. Dudoe lôn pike, nyoe peurumoh lôn, kupeue lakée péng bak lôn nyoe? Lôn kumita rezeki, doa bak jih. Lôn kujak mita rezeki, kujak dakwah, bajée jih geusok. Doa bak jih. Watée kujak bak dakwah, kukheun jih, "Sayang, doa untuk ayah ya." Ikheun di peurumoh lôn, "Hati-hati ya." Doa bak jih nyoe. Pakon lôn kriet keu peurumoh lôn. Akhé buet kupike, nyoe hana payah jok-jok lé. Peugah, "Bunda, empat meunyoe peureulée péng, cok." Padum ngon hawa cok, tapi ingat, bèk le-le that. Rupa jih lheueh nyan teungku, lheueh lôn peugah nyan, rasa rezeki mudah teungku. Jameun amplop 600, jinoe 6 juta. Geubalah lé Allah teungku. Cepat that geubalah pakon? Hana kriet keu ureueng inong. Ureueng agam keu ureueng inong bèk kriet. Kareuna nyang doa keu geutanyoe sabé-sabé dua boh manusia. Hai, ngon abé. Ngon hana lé, ngon teuntèe meungon meunyoe na pèng. Meunyoe teungoh le pèng lam kantong, keunan ngon toke le ngon, toke le sahabat, pakon teungoh le pèng. Sorry ya, ka beutôi-beutôi lé. Kan tu urusan ujong tu. Tapi ketika kita terjatuh, ketika kita bangkrut, ketika kita tak punya apa-apa lagi, hanya dua manusia yang datang kepada kita, dua manusia yang datang mau membantu kita. Nyang phôn ayah ngon mak teuh, nyang keudua peurumoh. Laén tan. Toke-toke nyang kaya-kaya, ci neukalon jinoe nyang ka rhot. Na uroe nyang duek-duek, meunyoe jameun, "Bang, bèrèh that droeneuh, Bang. Anca na, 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 Bang." "Nyan, nyan, na, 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 Bang. Laju meunyoe kan Bang hana peugah." Meubuet, meubuet. Lheueh nyan na lom? Hana. Meunyoe teungoh viral, ka nyoe Junaidi nyoe, le nyang tanyong-tanyong, le nyang telepon, le nyang lakèe foto, singoh watèe ka tuha, na lakèe foto lom. Takheun, "Dek, foto ngon lôn sigoe." Empat reu'uh neujak, Pak. Meunan kira-kira teungku. Maka hati-hati. Jaga ibumu, jaga istrimu, insya Allah engkau akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mak ngon ayah sekalian yang dipeumulia di Allah. Maka mak, lam perintah daripada Isra Mi'raj, terakhir, di geutanyoe geuyue di Allah geuyue sembahyang. Geujok peurintah seumbahyang limong boh watèe siuroe simalam. Maka di geutanyoe mak, tajak dum ho jeuet, taudép dum pat jeuet, kiban pih keadaan tanyoe. Nyang seumbahyang, geutanyoe bèk tuwoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ci neukalon, seumbahyang kunci syeuruga mak eu. Ayah, seumbahyang kunci syeuruga ayah. Nyang gohlom seumayang, nyang hana seumayang bèk ulok-ulok ayah eu. Nyang hana seumayang, ôk, seumayang. Adék-adék lôn nyang muda-muda, solat. Karena solat akan menolongmu, solat akan membantumu, solat akan engkau membuat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adék inong nyang dara-dara, bèk katém meukawen ngon agam-agam nyang hana seumayang. Ka deungö beugöt-göt? Agam-agam, bèk katém meukawen ngon inong-inong nyang hana seumayang. Pakon? Piléh ureuëng na seumayang. Pakon? Ureuëng na seumayang iyo keu Allah. Ureuëng iyo keu Allah biasa akan taat dengan sesama makhluk, akan taat, akan baik dengan sesama makhluk. Pakon? Karena dia takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe lôn peugah, adak beungéh, aku beungéh. Lôn, ingat meureumpok lôn. Nyang kuba bak isi. Peugah bak droe, nyang hana seumayang pengkhianat. Keumah Abu. Droe nyang meukat, geubi gaji di Allah, geubi péng di Allah, geubi rezeki di Allah, seumayang hana teutab. Tapi Allah tetap geubi keu droe. Hana meurasa droe. Tiep uroe ngon Allah geubi. Meunyo hana geubi beungéh lom keu Allah, tapi ngon Allah hana toe, hana malée. Keunan pakai tangkurak nyan. Keumah tu. Seumayang. Teungku, seumayang. Mak, seumayang. Nyang ka tinggai-tinggai seumayang, gantoe seumayang. Nyang ka-ka tinggai seumayang, kaba seumayang. Nyang gohlom-gohlom seumayang, mulai seumayang. Dumpat na masjid, dumpat na teumpat ibadah, dumpat na masjid Islamic Center ubé raya, Masjid Jami ubé raya. Meunyo hana taseumayang, rugoe bak Allah. Bék sampai Teungku, taseumayang hantom, watée maté, trok ureuëng jak peuseumayang geutanyoe. Nyan peugah teuk. Saboh teuk. Tapi maté. Toh na teuk peugah apa? Nyang bék Teungku, peuleuheun. Fawailul lil musallin. Peuleuheun Teungku. Ureuëng nyang lalée-lalée seumayang. Leuhô poh sa seumayang poh lhée. Peuleuheun. Asa poh peuet seumayang poh limong. Peuleuheun. Peuleuheun. Isya duek sampai poh lhée, poh lhée baru seumayang. Peuleuheun. Pakon peuleuheun? Singoh seumbahyang nyang tulông tanyoe. Meunyo hana taseumbahyang, atawa teulat taseumbahyang, teulat keunan tulông bak seumbahyang singoh. Bék keucewa Teungku ngon Allah, bék keucewa ngon seumbahyang. Maka seumbahyang. Ureuëng lam kubu Teungku, ilakée teubiet uroe nyoe untuk ijak seumbahyang. Itanyoe nyang mantong geubi udeb di Allah, beuna solat, beuna seumbahyang. Tameulakée bak Allah, peringatan Isra Mi'raj, menyambut bulan suci Ramadan, geutanyoe seumbahyang bék tinggai, tameulakée bak Allah, ibadah bék tinggai, ibadah ngon Allah beukong, ibadah ngon sesama makhluk beukong, ibadah ngon tetangga beukong, ibadah ngon sesama beukong, jaga aneuëk, lakoe jaga peurumoh, peurumoh jaga keluarga. Meunyo lagée nyan cara taudeb Teungku, geubi bahagia dunia akhirat, dan insya Allah geusiapkan syurga di Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Nyang sôk bajée kaoh warna coklat. Nyoe. Ron, maju. Jak keunoe. Bagah. Kubi péng, jak keunoe. Bagah, bagah. Oi. Adik nyang sôk jilbab hitam. Eh, noh. Nyang jilbab mirah. Bagah. Hai keu, hai keu, hai keu. Nyoe. Boy, bagah. Manu jeuh? Péng limong ploh. Kok lhèe droe nyoe? Ah, lhèe-lhèe laju. Pak Syik, tambah péng laju. Eh, nak. Bagah, 50 bagi lhèe. Bunoe hai tem phôn nyang jilbab nyan, ka ijak man. Nak lagi suruh lakukan robot rumah. Keunoe dong. Uri keunoe dong. Beugak-beugak dong. Nyoe aneuk Ron. Tameulakée beuna ayah beuna mak. Soe nan? Teja. Kurang apa? Oh, Teja. Nyoe soe nan? Aini. Aini, mata. Nyoe soe nan? Kepri. Ah, gawa-gawa nan di Pusong. Kepri nan. Kepulauan Riau. Ka, glah padum jak sikula? Lima. Ron? Glah padum jak sikula? Dapur. Dah leh. Cocok. Na jak beuet? Bèk kabuka rahsia ya. Nyoe kan nyoe hai tu kan. Na jak beuet, hana, hana. Ron na jak beuet? Na. Bak soe? Teungku. Keu mawrôm kami bi. Hai Teungku soe nan? Teungku Su. Teungku Su. Neu tega nan Yusuf Teungku Su. Teungku Ismail Teungku E. Dua naik ke Teungku Pae. Eh, udép dia lagi ngan Teungku Jin kalian. Eh, asap lah. Nyoba dah ya, Bud. Pak Mak Nur. Nah, ya. Hana. Ron. Hana. Ron. Nah. Nah, ya, Mak. Ron. Hana. Hana. Bék lôn peugah pat lôn dakwah. Na geujak ayah, hana. Peubuet ayah jaga adik. Memang nga tu. Ureueng agam jaga aneuk miet. Nyoe generasi mak. Pakon lôn jok sedekah sabe-sabe mak. Ilôn tiep malam dakwah jok sedekah. Pakon mak? Karena lôn teupeu akan geubalah geusyik. Jadi bék peugah-peugah gob meusedekah-meusedekah. Ha. Nyoe péng 50 bagi lhèe. Padum teupeu berarti? 15, 16, 17 leubeh teupeu. Ada ngojek? Oh, Reja. Reja, apa cik Jack ka peugah bunoe? Ya, nyoe soe mat tanyoe. Ron, dia jimat. Péng kabi kawan ini. Péng tanyoe agama. Karena mie kaimat di urina mati mah hai dipilih péng nyan. Ih, tanyoe kurang garam mirah wayah dapiem tanyoe. Ulôn kai celok keunoe, nyan hana lé aju. Ureueng agam beh, hantu bagi nyoe duri kan? Duri meunandum. Ha, mie kam duri ka mangat nyoe. Salam. Ha, terus kali. Bagi ni, bah. Ha, boleh rampok ni. Mak ngon ayah sekalian yang peumulia di Allah. Ada khem-khem, Mak. Memang dakwah ka lagèe nyoe, Mak. Nyoe mita peugah haba serius-serius that. Mita peugah haba masalah maté, kamoe ka ureueng ada. Cit meunan. Yang muda-muda, bantu. Yang muda-muda, bantu. Abang yang muda-muda. Yang muda-muda, bantu agama nyoe. Adik-adik lôn, yang muda-muda, bantu agama dek. Ka bék laloe dek. Bék laloe ngon chip dek. Bék laloe ngon sabee-sabee dek. Bék laloe ngon HP dek. Dek, bantu agama dek. Meunyoe ka tem bantu agama, geupeumudah udép di Allah. Meunyoe han ka tem bantu agama, geupeusulet udép di Allah dek. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Tamlakèe beumulia bak Allah, malam singoh na simalam teuk mak. Walid Meuraksa, empat. Nyoe lôn. Ye Walid. Nyoe ka lôn droen. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wal barakata wa syuf'ata wal hidayata ilaina, khususan ila ahli hadhil jamaah, ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim qulubana, wa sallim ibadatana, bi barakati syahri Rajab, wa bi barakati syahri Sya'ban, wa bi barakati syahri Ramadan. Rabbana ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina. Rabbana ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.